ຕື່ນເຕັ້ນເນາະ. ກ່ອນອື່ນໝົດກະຮຽນທີ່ປະຊຸມເນາະ, ຮຽນທ່ານຜູ້ນຳດ້ານຫຼັງ ແລະ ສະມາຊິກຄັງເຊັນທຸກໆທ່ານ. ຂ້າພະເຈົ້າເອງ ອາໄລ ບຸນຍະສານ ຊຶ່ງລົງຕຳແໜ່ງລູບີສະຕາເນາະ, ລືມບໍ່ໄດ້ຄືບຸກຄົນທີ່ໃຫ້ໂອກາດ. ຂໍສຽງຕົບມືດັງໃຫ້ທ່ານບົວໄຊ. ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍໄດ້ຮັບກຽດມາແບ່ງປັນປະສົບການເນາະ, ຈາກທີ່ເປັນຄົນດຸໝັ່ນຂະຫຍັນ ເຮັດວຽກເກົ້າຢ່າງສິບຢ່າງເນາະ. ໂດຍ ຕື່ນເຕັ້ນ. ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍເປັນ ອະດີດກໍເປັນແມ່ຄ້າຊາວຂາຍ, ແຕ່ປັດຈຸບັນກໍຍັງຄ້າຍັງຂາຍຢູ່ເນາະ. ເປັນແມ່ຄ້າ ຖາມວ່າເປັນອາຊີບທີ່ດີບໍ່? ເປັນອາຊີບທີ່ດີ. ເພາະວ່າພໍ່ແມ່ຂ້າພະເຈົ້າປູກຝັງວ່າຂ້າພະເຈົ້າຕ້ອງໄປຄ້າໄປຂາຍເນາະ, ຄຳວ່າທຸລະກິດບໍ່ມີໃນສະໝອງເລີຍ, ມີແຕ່ວ່າຄ້າຢ່າງດຽວ, ໄດ້ມື້ນີ້ເອົາມື້ອື່ນ ວ່າຊັ້ນຊະ. ແລະ ຂ້າພະເຈົ້າເອງກະຕັ້ງໃຈເຮັດທຸກຢ່າງທີ່ວ່າໄດ້ແຕ່ເງິນເນາະ, ນັບແຕ່ເສີມສວຍ ແລ້ວກະເຮັດອີເລັກໂທນ ແລ້ວກະຂາຍເສື້ອຜ້າ ຂາຍເຄື່ອງເຫຼັກ ຂາຍໝົດ ວ່າຊັ້ນຊະ, ວ່າແຕ່ໄດ້ເງິນ. ແຕ່ຄ້າໄປຄ້າມາ ຄ້າໄປຄ້າມາກະເຫັນແຕ່ຫຼຸບ ບໍ່ມີໄດ້ເນາະ, ຄືໄດ້ແຕ່ວ່າບັດດອງ ບັດບຸນມາບໍ ຫຼືວ່າບັດຊອງໃຫຍ່ໆມາ ເພິ່ນກໍຈະມາເຊີນໄປງານເນາະ, ແຕ່ບໍ່ມີເງິນໃຊ້ ລາງເທື່ອກໍບໍ່ໄດ້ໄປເນາະ. ແລ້ວຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍເລີຍວ່າ ເອົ້າ ເຮັດຈັ່ງໃດຈັ່ງຊິມີຊີວິດທີ່ດີຂຶ້ນອີກ? ມາກໍມາຕັ້ງມົກຕັ້ງໃຈ, ເພາະວ່າຂ້າພະເຈົ້າເປັນຄົນທີ່ມັກມ່ວນ ກໍເລີຍໄດ້ເຮັດອີເລັກໂທນ ຕັ້ງວົງໃຫຍ່ລະ ໃຫຍ່ເຕີບເນາະ, ແລ້ວວ່າໄປເສບນຳທຸກໆບ້ານທີ່ວ່າມີບຸນບ້ານບຸນເມືອງ ແລະ ເຮັດໄປເພື່ອຄວາມຢາກໄດ້ເງິນ ວ່າຊັ້ນຊະ. ບຸນປີໃໝ່ ປີໃດ ປີໃດ ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍໄປເລາະເສບ, ລາງເທື່ອເສບແຖວຂ້າມຝັ່ງໄປ ລາງເທື່ອກໍຕູ້ຢູ່ໝ່ອງໜຶ່ງ ອີເລັກໂທນ ຄີບອດກໍຢູ່ໝ່ອງໜຶ່ງ ເພາະວ່າມັນລອຍນ້ຳໄປ ວ່າຊັ້ນຊະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນມາ ຂ້າພະເຈົ້າເອງ ເອົາ ເຮັດຈັ່ງໃດວະ ຈັ່ງຊິໄດ້ເງິນອີກ? ສະມາທຸກແທ້ໆວຽກນີ້. ກໍເລີຍແມ່ວ່າ ຖ້າລູກຢາກລວຍ ລອງເບິ່ງ ເພິ່ນວ່າ ລອງເຮັດອີກຄັ້ງໜຶ່ງ ກໍຄືຂາຍເຄື່ອງຢູ່ເຮືອນ. ຂ້າພະເຈົ້າເອງເຂົ້າມາ ທຳອິດຂ້າພະເຈົ້າຢູ່ບ້ານນອກເນາະ, ແຕ່ເຂົ້າມາຢູ່ໃນເມືອງກໍຢາກມີເຮືອນວິລາ ເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງ ວ່າຊັ້ນຊະ. ແລ້ວກໍມີລົດຂີ່ ກໍໄດ້ສົມໃຈເນາະ, ມີລົດມີເຮືອນ ແລ້ວກໍມີຮ້ານ ກໍໄດ້ຮ້ານ ຂາຍທຳອິດທຳອໍ ຂາຍເຄື່ອງຍ່ອຍຢູ່ເຮືອນ, ຂາຍປີທຳອິດໄດ້ມື້ລະລ້ານ 2 ລ້ານກໍໄດ້. ແຕ່ປີທີ 2 ມາ ລູກຄ້າ ຫຼືວ່າຮ້ານຄ້າຫຼາຍຂຶ້ນ ຫຼາຍຂຶ້ນ, ບໍ່ຈັກເງິນກອບ ບໍ່ຈັກເງິນວັນ ບໍ່ຈັກເງິນດາວ. ກໍມາເກັບເງິນແຕ່ລະມື້ ແຕ່ລະມື້. ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍ ໂອ້ຍ ເຮັດຈັ່ງໃດເດ ຈັ່ງຊິມີຊີວິດທີ່ດີຂຶ້ນ? ກະສ່ວນຫຼາຍກະວຽກປະຈຳວັນໜຶ່ງ ຄືຂ້າພະເຈົ້າເອງຕັ້ງຫຼັກປັກໃຈໜຶ່ງ ກໍຄືເວລາຂາຍເຄື່ອງໄດ້ ກໍເອີ້ນໝູ່ມາກິນເບຍ. ສອງມາ ຜົວຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍມັກມ່ວນ ເສບຢູ່ເຮືອນເນາະ ກິນ ບໍ່ມີຫຍັງ ວຽກປະຈຳມື້ ວ່າຊັ້ນຊະ. ເຮັດຜ່ານມາ ເຮັດໄປ ເຮັດໄປ ເຮັດມາ ເອົ້າ ເງິນກໍໝົດ ກຳໄລກໍໝົດ ເຄື່ອງໃນຮ້ານກໍໝົດ. ຂ້າພະເຈົ້າເອງວ່າເຮັດຈັ່ງໃດເດ ຈັ່ງຊິມີຊີວິດທີ່ດີຂຶ້ນ ກໍມືກ່າຍໜ້າຜາກ. ກະໂຊກດີມື້ໜຶ່ງ ກະຈັກແມ່ນເທວະບຸດເທວະດາບໍ ມາຢາກໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າເຈີກັບຄັງເຊັນ, ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າຢູ່ປາກເຊມາ 15 ປີ ບໍ່ຮູ້ຈັກວ່າຄັງເຊັນ, ຮູ້ຈັກແຕ່ວ່າ M150 ເນາະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນມາ ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍວ່າ ອ້າວ ໄປລອງເບິ່ງ ທີ່ວ່າເຮົາປັດເຮືອນ ປັດກວາດເຮືອນຊານ ເຊັດຖູເຄື່ອງທີ່ວ່າຂາຍເຄື່ອງຍ່ອຍເຮົາແຫຼະ ເຊັດນ້ຳປູນ້ຳປາ ກໍເລີຍວ່າເມື່ອຍ. ໜ້າຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍເປັນຝ້າດຳ ກໍເລີຍໄປກິນຕຳສົ້ມນຳເຮືອນນ້ອງສາວ ຢູ່ຮ້ານນ້ອງສາວ ກໍເລີຍວ່າ ເອື້ອຍໂຕນ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າ ລອງໃຊ້ຕິ ໄຂ່ມຸກຄັງເຊັນ ແອບເທົ່າໃດ? 1010 ບາດ. ປາໂທ້ ຊື້ເຂົ້າໄດ້ກະສອງກະສອບ. ຂ້າພະເຈົ້າວ່າ ບໍ່ໃຊ້ດອກ ເຫັນແຕ່ເຂົາໃຊ້ ໜຶ່ງ ເຂົາຕ້ອງມີລົດຂີ່ ຕ້ອງມີລົດ ຕ້ອງມີຫ້ອງແອເຢັນໃຊ້ ຈັ່ງໃຊ້. ຂ້າພະເຈົ້າກໍໃຊ້ປະຈຳວັນຢູ່ ໄຂ່ມຸກຕະຫຼາດແອບໜຶ່ງ 25000 ມີຂອງແທ້ ແລະ ຂອງປອມເນາະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນ ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍປະຕິເສດ ປະຕິເສດປຶບແລ້ວ ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າ ລອງເບິ່ງ ຊິພາແມ່ທິມໄປຫຼິ້ນເຮືອນ. ພໍດີມື້ໜຶ່ງ ຂ້າພະເຈົ້າເອງໂຊກດີໄດ້ເຈີທ່ານຜູ້ກອງແພງກັບທ່ານພູອານຸງ ຂີ່ລົດແຕ່ເຂົ້າໄປ ແລ້ວກໍໃສ່ຊຸດງາມໆ ຄືຄວາມຝັນຂອງເຮົາເລີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍແມ່ນ ປ້າ ສະມາໃສ່ຊຸດງາມແທ້ເດ ຢາກເປັນຄືກັບເພິ່ນ. ເພິ່ນກໍມາຂຽນແຜນການຕະຫຼາດວ່າ ຊື້ກິນຊື້ໃຊ້ໄດ້ເງິນກັບ. ປາໂທ້ ຂ້າພະເຈົ້າຢູ່ປາກເຊ 15 ປີ ຍັງບໍ່ທັນມີຄົນມາບອກວ່າ ຊື້ກິນຊື້ໃຊ້ໄດ້ເງິນກັບ, ມີແຕ່ຊື້ແລ້ວກໍໄດ້ຖົງຂີ້ເຫຍື້ອມາຈູດຢູ່ເຮືອນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເພິ່ນວ່າ ເປັນມໍລະດົກຕົກທອດໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າ. ມັນເປັນແນວໃດວະ? ແມ່ຂ້າພະເຈົ້າເຮັດແຕ່ສວນໝາກກາເຟເນາະ ແລ້ວກະອັນນັ້ນບໍ່ມີມໍລະດົກ ມີແຕ່ວ່າລູກຢາກໄດ້ໄປເສຍຫຍ້າເອົາເອງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນມາເພິ່ນກໍວ່າ ຖ້າວ່າເອື້ອຍຢາກສຳເລັດເຮັດສີ່ຂໍ້ ຂໍ້ທີໜຶ່ງກໍຄືຫຸ້ນສ່ວນ 500 ບາດ. ວູ້ 500 ບາດ ຊື້ເຂົ້າກໍໄດ້ເປັນກະສອບ. ແລະ ສອງ ປ່ຽນໃຊ້ສິນຄ້າຈາກທ້ອງຕະຫຼາດມາໃຊ້ຢູ່ຄັງເຊັນ. ສາມ ແລ້ວຂຽນລາຍຊື່ 25 ຫາ 50 ຄົນ. ບໍ່ ເຮັດໄດ້ ເຮົາຈັດວັນເກີດຍັງໄດ້ຫຼາຍກວ່ານັ້ນແມ່ນບໍ່? ມາແລ້ວເພິ່ນວ່າເຂົ້າຮຽນຮູ້. ໂອ້ ຮຽນຮູ້ໄດ້ຈັ່ງໃດ ຈົບພຽງແຕ່ ປ.3 ໄປທະນາຄານກໍຍັງຈ້ຳໂປ້ເອົາເນາະ. ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້. ຂໍ້ທີສີ່ ຄືຊິໄດ້ ໄດ້ແຕ່ສາມຂໍ້. ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍເລີຍວ່າ ອ້າວ ໃຊ້ຄຳວ່າລອງເບິ່ງ ຖ້າບໍ່ລອງມັນກໍບໍ່ຮູ້. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າລອງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ 500 ບາດປຶບ ຕອນເຊົ້າມາ ອາໂຫຼ ທ່ານອາໄລ ເພິ່ນວ່າ ຫື ເກີດມາຈາກທ້ອງພໍ່ທ້ອງແມ່ ບໍ່ທັນມີຜູ້ເອີ້ນທ່ານ. ເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າເອງວ່າ ທ່ານແມ່ນຫຍັງວະ? ລອງໄປ ລອງໄປບໍລິສັດ ໄປທຳອິດທຳອໍ. ຂ້າພະເຈົ້າກໍນັ່ງຢູ່ເບື້ອງຫຼັງ ນັ່ງເຫງົານອນ ເພາະວ່າຂ້າພະເຈົ້າເອງຂາຍເຄື່ອງ 11 12 ໂມງແມ່ນຂ້າພະເຈົ້ານອນ ນັ່ງ ແລ້ວກໍຫົວຫຍອງທ້ອງປຸ້ງເນາະ ບໍ່ແຕ່ງຕົວດີດອກ ເພາະວ່າເຮົາເປັນແມ່ຄ້າ. ຫຼັງຈາກນັ້ນມາ ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍເລີຍວ່າ ເອົ້າ ເຂົ້າໄປ ເຂົ້າໄປ ໂອ້ຍ ຟັງປະທັບໃຈທ່ານໜູໄພ ກໍເລີຍຕັດສິນໃຈລຸຍຄັງເຊັນ. ບໍ່ພໍຄາວ ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍແບ່ງເວລາ ວັນເສົາ ວັນອາທິດ ວັນເສົາ ວັນອາທິດ ວັນເສົາ ວັນອາທິດ ເຂົ້າຮຽນຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ. ຈາກຄົນຫົວຫຍອງກໍເລີຍເປັນຄົນສຸພາບສະຕີ. ຫຼັງຈາກນັ້ນມາແລ້ວ ແມ່ທິມວ່າ ມີງານຢູ່ໝ່ອງໃດ ຂ້າພະເຈົ້າຊື້ເຂົ້າ. ມີງານຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຊື້ເຂົ້າ. ຊື້ຫຍັງ? ເພື່ອເຮົາໄປເອົາຄວາມຮູ້ ເພາະວ່າຂ້າພະເຈົ້າຈົບເອງພຽງແຕ່ ປ.3 ຄວາມຈຳຈະບໍ່ດີເນາະ ເພາະເຮົາຂຽນບໍ່ເປັນ. ແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າເອງໃຊ້ ໜຶ່ງ ຄືຂ້າພະເຈົ້າເອງຟັງຊີດີ ສອງ ຄືຂ້າພະເຈົ້າເອງເບິ່ງຢູ່ໃນຢູທູບ ເງິນສີ່ດ້ານ ງານສີ່ປະເພດ. ໄດ້ຍິນແຕ່ແມ່ທິມວ່າ ເງິນສີ່ດ້ານ ມັນແບບໃດວະ? ກໍມີແຕ່ພິມເຂົ້າໄປເບິ່ງເນາະ ເພາະວ່າຂ້າພະເຈົ້າເອງຂຽນບໍ່ເປັນ ອ່ານບໍ່ເປັນ ຂ້າພະເຈົ້າຕ້ອງເຮັດແບບນັ້ນ. ຫຼັງຈາກນັ້ນມາ ໂອ້ ຂ້າພະເຈົ້າກໍໃຊ້ສິນຄ້າໃຊ້ດີແລ້ວ ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍບອກຕໍ່ ບອກຄົນທີ່ເຮົາຮັກ ບອກພີ່ບອກນ້ອງ ບອກຄົນທີ່ເຮົາຮູ້ຈັກນັ້ນລະເນາະ ບອກໄປເລື້ອຍໆ ຈົນໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າປະສົບຄວາມສຳເລັດເປັນຜູ້ຈັດການຂັ້ນໜຶ່ງ. ບອກໄປບອກມາແລ້ວ ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍຜູ້ດີມີລາຍໄດ້ເນາະ ຜູ້ຈັດການຂັ້ນໜຶ່ງ ໂອ້ຍ ທຳມະດາວ່າຫຼາຍບໍ່? ຂ້າພະເຈົ້າເອງໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະ ປະມານ 6000 ປາຍກວ່າບາດ. 6000 ປາຍ ເພາະວ່າຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ເຊື່ອອີກ ຢ້ານທະນາຄານເອສທີແບັງເອົາເງິນຄືນ ຟ້າວໄປຖອນ ສຸດທ້າຍມາເພິ່ນກໍບໍ່ນຳຖາມເນາະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນ ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍລຸຍໆໆໆ ຫົວຂ້າວ ປັດຈຸບັນນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າເປັນລູບີສະຕາເນາະ ແລ້ວກໍໄດ້ຕາມແຜນຕະຫຼາດເພິ່ນຂຽນ ແລ້ວຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍມີເປົ້າໝາຍເນາະ. ເປົ້າໝາຍຂອງຂ້າພະເຈົ້າ ເດືອນທີ 3 2018 ຕ້ອງເປັນບຸກຄົນໜຶ່ງທີ່ມີກະເປົານ້ອຍໆຂຶ້ນຍົນໄປເກົາຫຼີ. ກ່ອນຈະລົງຈາກເວທີ ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍມີຄຳຄົມ ເພິ່ນບອກວ່າເຮັດວຽກຜິດທີ່ 40 ປີກໍບໍ່ລວຍ ຖ້າເຮັດວຽກຖືກທີ່ 2 ຫຼື 5 ປີ ເປັນເສດຖີແນ່ນອນ. ຂໍຂຶ້ນເວທີ MC ສາວຫຼໍ່ ໂອ້ ຄົນຫຼໍ່.